Zhiishiiban odazhiikawaan a'aw ikwe. Obashkobinaan iniw miigwanan imaa. Wii-dipaabaawanaan dash ge ji-mino-gijisewaad igiw miigwanag. Mii go ge wa'aw iniw zhiishiiban obashkobinaan. Gakina giizhi-bashkobinaad iniw miigwanan, oningwiiganan eta imaa gaa-abid gaye iniw oshtigwaan, imaa wenji- ji-mino-baasod iniw zhiishiiban. Miinawaa iniw okaadensan da-bashkobijigaade. Gakina dash ge miigwanag imaa ozowaang da-gijibijigaazo, bashkobinind a'aw zhiishiib. Ge gii-dipaabaawed a'aw zhiishiib. Booch gijibindwaa igiw miigwanag bengozid, izhi-babaamaashi igiw miigwanag. Zanagad ji-bashkobinind baasod. Gaa-bashkobinaawaad. Yeah. I don't know how my voice.